Noa‘ia te‘ ne ‘os gagaj tūtū ‘atakoa ne nā ‘omus ava la a‘fại ‘e laloag ne av te‘is, noa‘ia ‘e mạuri. ‘Airọt‘ȧk ne ‘os mạuri ne lelei tape‘ma. ‘Airọt‘ȧk ne Gagaj ‘Ạitu la hanis ma la nā se ‘omus huạg tūtū, huạg fürmaria, ‘ofa ma ririfa ma tē ma‘oi ne ‘Ạitu pa ‘es la sok ma se ‘os mȧür tūtū ‘atakoa. Ma ‘e reko laloag ne av te‘is, iạ av ‘es‘ao het ka av pumuạ het se goua la rak‘ạki se te‘ ne ‘os tūtū ‘atakoa fäeag ‘on ‘Ạitu. Iạ fäeagat ne iạ fūmou ma kat ‘es tē ra la pō la rue‘ạkia. ‘E laloag ne rȧn te‘is ne ‘is mȧür sin kat ‘es tē ra, monē kal pō la mane‘ạkia fäeag ‘on ‘Ạitu, monē kal pō ra la rē ta tēet se sevet ‘e ne nā ta tē se nā tēet se fäeag ‘on ‘Ạitu, ka nā fäeag ‘on ‘Ạitu, io ta ‘Ạitu ‘on fäega. Puk Ha‘ ta ‘ea se ‘is ne lạgi ma rȧn te la ‘öf, ‘on fäega kal pō ra la ‘öf. Ma te‘is ko sạsig, kepoi ka tes ta ‘äe la sasapo ‘e laloag ne mȧür te‘is se ‘ou mạuri ko sạsig, ‘äe la sasapoa Karisto ta ma ‘on fäega. Puk Ha‘ ta ‘ea se ‘is ‘e Jone väe 15 ta ‘ut 7 ta, kepoi ka ‘is noh ‘e ‘on fäega, ‘e iạ ma ‘on tape‘ma se ‘on fäega, ma tēet ma ne ‘is fara e ne tēet ma ne ‘is pa ‘ese, iạ täla sokoan se ‘is. Ma te‘is ‘Ạitu rē vạhia te‘ ne tē ‘atakoa ma iạ fek ve te‘ ne tē ‘atakoa. Alalumu te‘ ne ‘atakoa la mou se ‘isa. Ta ‘on‘on ko sạsig ‘is kop la ruerue se ‘is ma vala se ‘is la pō la ‘is la pōa tēet ne ‘Ạitu ton vạhia ‘e ‘on kamataga la mou se ‘is tūtū ‘atakoa. Te‘is ko sạsig, ‘is mumuạ la ‘is la la‘ se ‘os resön ta, ‘is la rē ta ‘os ro‘ạit. Gagaj Jihova, ‘ạmis hạ‘u se laloag ne av te‘is, ko Gagaja, la fūmou nā ‘ou keresi, ko Gagaja, te‘ ne ‘iris tū ‘atakoa ne nā ‘oris ava la a‘fại, ko Gagaja, ‘e laloag ne terȧnit ‘e ‘i ma ‘e av te‘is, ko Gagaja. La ‘ou keresi, ko Gagaja, la hoa‘ạm, ko Gagaja, a‘mạuriạg ta, ko Gagaja, se te‘ ne ‘iris tū ‘atakoa, ko Gagaja. La a‘mạuria iris, ko Gagaja. Le‘et ma ne pilif se ‘äea, ‘äe täla a‘mạuria ma ‘äe täla nā se iạ mȧür fo‘ou ta, mȧürit ne leum ‘e Jisu Karisto. Te‘is far‘ạkiof te‘ ne tē ‘i, ko Gagaja, ‘e av te‘is, ko Gagaja, ‘e reko fäega, ko Gagaja, ne la nā, ne la ‘eaf, ne la a‘hele‘uof, ko Gagaja. ‘Ou fäega kal pō la he veveran, ka ‘ou fäega la la‘ ma la a‘sok‘ȧk ma la ho‘im kolor se ‘äea, ko Gagaja, ‘ou pa ‘ese ma ‘ou amnạki, ko Gagaja, la sok, ko Gagaja. Te‘is gou fara te‘ ne tē ‘atakoa ‘e as manman ‘on Le‘ ta Jisu Karisto, ka ‘otomis a‘mạuriạg ‘esea. ‘Emen. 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 Noa‘ia te‘ ne ‘os ‘atakoa, voi‘ȧk, ‘uạ‘uạ‘ȧk se fūmou ne hanis ‘on ‘Ạitu. Aier ‘os noh mȧür ‘e laloag ne rȧn te‘is tē noanoat, ka tē vavhiạn het se ‘Ạitu la sok se ‘isa. Tē noanoat kepoi ka ‘is ma ‘is ‘esea. Ka nōnō ka ‘is ma mou se ‘Ạitu ‘e ‘os pilifit ‘e Jisu Karisto, iạ tukuạ te‘ ne tē noanoa ma nā se ‘isa fürmaria, nā se ‘isa alalumu, nā se ‘isa ‘on a‘häe ma ‘on amnạki, ‘on ma pa ‘ese se ‘isa. Resönit ne gou a‘häe la rakoa ‘is te‘ ne ‘os tūtū ‘atakoa, Aoa kolor ‘on Karisto ta. Aoa kolor ‘on Karisto ta. Ko sạsig, te‘is ava hele‘um ‘e laloag ne terȧnit ‘e ‘i. ‘Is kel vạhia se laloag ne rȧn te ma tē ma‘oi ne soksok ‘e ‘os gasava, ‘os hanua, ‘os ‘atmota, ‘e Fiti ma te‘ ne ut tūtū ‘atakoa ne rȧn te, tē ma‘oi ‘is hại, ‘is a‘fại ne hele‘umea se ‘os laloga ma ‘os gasava ma ‘os mạuri ‘e laloag ne terȧnit ‘e ‘i. Ma ‘Ạitu pa ‘es la ‘is la se mao‘ạkia ne tē ne rȧn te ma tē ‘on ‘Ạitu, la ‘is kop la ‘inea, kepoi ka ‘is la aoa tē ‘on ‘Ạitu, kolor ‘on ‘Ạitu, ma ‘Ạitu täla nā e se ‘isa marō se ‘isa te‘ ne av tūtū ‘atakoa. La fak ma ne Puk Ha‘ ta ‘ea ‘e Roma väe 4 ta ma ‘ut 19 ta, ‘e reko amnȧk te‘is, ‘e reko Abrahama. Abrahama iạ pilif se ‘Ạitu, ma iạ ‘inea vạhia ne ‘on pilifit se ‘Ạitu kal pō la he veverem se iạ. ‘On ouou se ‘Ạitu, ma ‘on nā ne ‘on mạuri se, ma ‘on he‘he‘o se ‘Ạitu, kal hö‘im ra se ia tē vevere. ‘Ạitu täe la a‘sokoa ‘on fäeag ta ma alalum ‘et tä ia ava ia se ia. Ma te‘is, ko sạsig, tē ne alalum ma aro ta kiog ma amnạk ‘on ‘Ạitu, ma hạiasoag ‘on ‘Ạitu ne ia väe ‘e ‘on fäega se ‘isa, ko sạsig, kal pō ra la vever. Ka ‘inea kolori ia kel‘ạk se ‘isa ne sei ta ‘Ạitu. ‘Ạitu ia ‘ạit kolori. ‘On fäega of ‘e kolor. Tē ne tē ‘atakoa ne mou se ‘Ạitu ia tē kolori se ‘os mạuri. ‘On fuạg ia tē marō ‘et, ia tē ne‘ne‘, ia tē ‘es puer ‘et se ‘os mạuri, ko sạsig. ‘Is kal pō la rē ta tē. ‘Ạitu ia ‘esea het tä la pō la rē ta tē. Tä ‘on‘on kolori ia tē pumuạ ‘et, ka tē nonoj ‘et, ka tē ‘es‘ao ‘et se ‘os mạuri. Aoa kolor ‘on Karisto ta. Kolor ne rȧn te‘is, ko sạsig, ia kelkeleag lelei, ka ia öf‘öf mij. Av mea‘mea‘ het ka mao‘an. Ia leum ‘e ‘i ka la‘an ‘e rua ne terạni. Ia fak ma se monē, ‘is pō monē ‘e ‘i. Ma ‘e terȧn hoi‘ạk het, ka monē ofi, monē la‘ana. Ia kal pō ra la noh mou ma ‘is. Ma kolor ne rȧn te, ‘a tatạu‘ạk la fak ma se tē ne tē ‘atakoa. ‘On keleag lelei, ma ‘on keleag pa asoa ne pa rē ta tē te‘isa. Ka ia kal pō ra la a‘sok sin. Fak ma ne ‘iris ‘ea hoi‘ạk ne kolor ne rȧn te‘is, ia tē se ạire ‘et, ia tē rosros ‘et se ‘os mạuri. Ia rosia ‘is, ma ‘is ut la ‘ele se ia, ka ia la‘an, ka ia mao‘an, ka ia kat ạier se tē ne ia ‘ea. Te‘is, ko sạsig, av ma‘oi ‘atakoa ‘os mạuri, ko sạsig, ‘is ofofia kolor ne rȧn te. Ma ‘is nāia ‘os garue, ‘is nāia ‘os ava, ‘is nāia ‘os monē. Ma fakmür se ‘is hele‘um, ma a‘fại se, ka te‘ ‘unạk ‘e tē sioksiok, tē se ạier. Ma te‘is, ko sạsig, kelkeleag ne kolor ne rȧn te fak ma se tē ta‘ag. Fak ma ne Puk Ha‘ ta ‘ea se ‘isa, ‘e ta av het, ka tiapol ta leum, Satan ta leum la hoa‘kia Karisto ta, Jisu, se rer ne sol lamlam ‘et. Ma tä ‘ea se Jisu la ele, io‘ạk se laloag ne rȧn te‘is, ma io‘ạk kolor ne rȧn te‘is. Ma ia la hau, ma titi‘ạk se ia, ‘e reko ia ta ‘on‘on kolor ne rȧn te‘is. Ka Jisu kat ‘ea ra se ia. Ia kat ‘es ra ta kolor. Rȧn te mou se Jisu. Jisu ta ‘on‘on, ia ta ‘es ne‘ne‘, ka ‘es puer la rē ta tē se rȧn te, se rȧn te‘is. Ka Satan ta ‘ea la ia la hau, ma Jisu ‘ea ‘igke‘. Puk Ha‘ ta ‘ea ne ‘Ạitu ia ‘esea het ta ia la titi‘ạk, ma ia la hau. Ka ‘is tä leu hoi‘ạki te‘is, ko sạsig, ‘e laloag ne terȧn te ‘i. Satan ta pektur mạür ma‘oi ‘e laloag ne terȧn te ‘i, ne fak se ia ta ‘on‘on rȧn te. Ka rȧn te‘is, ia kat ‘es ne‘ne‘ ra se rȧn te‘is. Rȧn te‘is mou ke se ‘Ạitu. Puk Ha‘ ta rak‘ạk se ‘is ‘e mumuạ ne puk ‘on Pita, väe ta 1, ut 23 ta se ut 25 ta. Te‘is gou la hat se ‘ausa. Puk Ha‘ ta ‘ea tape‘ ‘e ut 23 ta: A‘sū fo‘ou ta ia pōam ‘e a‘sū hoi‘ạki ma ‘eagke ‘e tē ne hū ne mạür ne pō la para, ‘e ta hū ne mạür ne kat pō ra la par, ‘e reko fäeag ‘on ‘Ạitu, fäeag ‘et ne mạür ka noh mou. Fäeag ‘on ‘Ạitu, ko sạsig, kal pō ra la par. A‘sū fo‘oum se laloag ne rȧn te‘is, ko sạsig, ia a‘sūm se te‘is ne kal pō ra la par. Ia kal pō ra la mao. Ia tē ‘es‘ao ‘et se mạür te‘is ma mạuri ne täe la leum ‘on fakmuri. Ia mou se ‘Ạitu. Ka ‘e Puk Ha‘ ta ‘ea se ‘isa ‘e fäeag ut 24 ta ‘ea ne te‘ ne ‘ut famori ‘atakoa tama‘ se mạ‘usu, ia fak se mạ‘usu. Ma ‘oris kolori ‘atakoa tama‘ se mạ‘usu. Mạ‘usu mại sio, ma ‘oris hosa vil sio. Ut 25 ta ‘eag tape‘ ma: Ka ne fäeag ‘on Gagaja noh mou se av se ‘es gata‘ag ne tore. ‘Inea ta‘ag fäeag ‘et ne marag‘ạk se ‘aus ‘e rog he‘ ta. Te‘is, ko sạsig, kolor ne rȧn te fak se ia ta kolor ‘on famori. 'Oris a'häe, ma 'oris fäega, ma 'oris poto, ma 'oris sala. Pita a'tatau'ạk la fak ma se mạ'usu, ne hoas ne 'ại het. Mạ'us ta moisio, ma ofien. Hoas ne 'ại het a keleag lelei pạu 'e mijarän ta, ma hele' se ut as ta, ka moien, ma vilien, ma maoan, ma of sio. Ta kölör 'on famori, ko sạsig. La pektur 'e mago ma 'is se tes lelei. Haleluia. Ka 'ea 'e fäeag 'on 'Ạitu, Puk Ha' ta 'ea se 'isa, Pita 'eag se 'isa ne fäeag 'on 'Ạitu la fūmou ma kikia se av se 'es gata'ag ne tore. Nōnō ka 'Ạitu 'ea se 'isa ne 'is kop la a'sū fo'ou, ko sạsig, ma kat 'es le'et ra pō la hek, kat 'es le'et ra pō la 'ea 'igke', kat 'es le'et ra pō la la' se ta utut tū, te'is a'sū hoi'ạkim se pure'ag 'on 'Ạitu, ko sạsig. Fäeag 'on 'Ạitu, Jisu 'ea ne gou ta sal ta, ta'ag sal 'on 'Ạitu se aier ta. Nōnō ka 'is la' 'e sal 'on 'Ạitu ma 'is la ho'af se aier ta, ho'af se aier ta. Ma nōnō ka 'is hele' 'e aier ta ma 'is täla pōia mạür se 'es gata'ag ne tore. 'Is täla pōia mạuri, 'is täla pōia fürmaria, 'is täla pōia marō se te' ne tē 'atakoa ne agagạia 'is. Haleluia. 'Os mạuri 'e laloag ne rän te'is hoi se ma 'e tē ma'oi. 'Af'afa agạia 'is. Haleluia. Monē. Haleluia. Agạia 'is te' ne av 'atakoa. Te' ne tē ne rän te' agagạia 'is la pō la 'is la höl se ia. La pō la 'is la la' 'e 'oris sala. Aier, ko sạsig. Monē ia te'is av se 'os mạuri 'is kop la pō ma selen. Monē. Ka te' ne tē 'i kal pō ra la puer se 'os mạuri, ko sạsig. 'E reko monē leum ma la', ko sạsig. Tē riamriam ne rän te' keleag lelei pạu. Ka ia kat 'es fuạg rērē aier 'on 'Ạitu. Ia la leum ma la'. Te' ne tē ne rän te', ko sạsig, la leum ma la'. Famör ne rän ia oaf se 'äe ma ia fäeag lelei se 'ou mafa. Ka ia la ho'im 'e terän hoi'ạki se famör 'esea ta. Ka ia jen väe 'on a'häe. Ma te'is, ko sạsig. Haleluia. Nā ia 'ou mạuri, ko sạsig. Aoaoa pure'ag ne lạgi, ko sạsig. Aoaoa aier ta. Aoaoa kölör 'on Jisu Karisto. Ka ta'ag kölör het ne kat 'es tēet ra la pō la hoa'kia 'e 'äea. Nōnō ka kölör 'on Karisto täe 'e 'äea, ko ta tēet ne aoaoa 'ou mạuri, ko sạsig. Ma 'äe la pōia kölör 'on 'Ạitu. La la' 'e sal ne kölör 'on 'Ạitu. 'Ạitu ma 'äe te' ne av tūtū 'atakoa. Nōnō ka 'Ạitu ma 'äe, nōnō ka Karisto ta ma 'äe, tape' ma 'Ạitu ma 'äe. 'At ta tape' ma ma 'äe. Ko sạsig, Karisto ta ia ta kölör 'on 'Ạitu. Kölori ne rogheg ta. Rogheg het ne fäefäeag'ạk se 'aus tūtū 'atakoa, ko sạsig. Ta'ag, Pita 'ea ta'ag. Leum 'e rogheg ta. Rogheg 'on 'Ạitu. Ta kölör 'on 'Ạitu. Kölör het ne rän te' kal pō la mane'ạkia. Kölör het ne kal 'es le'et la 'es ne la ut'ạkia, ne la rē ta tēet. Ka 'ea 'e fäeag 'on 'Ạitu. Rogheg 'on Jisu Karisto, ia ta rogheg het ne la fū. Haleluia. Ma la fūmou se av se 'es gata'ag ne tore, ko sạsig. Te'is, ko sạsig. Tes ta 'is la rē, ko sạsig? Haleluia. Fäeag 'on 'Ạitu, ia fäeag ne kölori, ko sạsig. Haleluia. Rē garue 'on Jisu Karisto, garue ne kölori, ko sạsig. Noh 'e mạür 'on Jisu Karisto, 'is noh 'e kölör 'on 'Ạitu, ko sạsig. Haleluia. 'E Karisto Jisu 'ạmis hat la uạ'uạ'ạkiget se kölör 'on 'Ạitu. 'E reko tēet ne Puk Ha' ta rak'ạk vȧh se 'isa 'e Efeso väe 1 ma ut 11 ta se ut 12 ta, te'is gou la hat se 'ausa, ko sạsig. Ma 'e Karisto ta ia rēia 'ạmis la 'on tē a'mou. Ka ia väeväe vahia 'ạm 'e 'on mumua la fak ma se 'on Ia ne garue'ạkia te' ne tē 'atakoa, la täe ma se puer ne 'on finagaro. Vo ut 12 te' 'ea tape' ma. Ia hele'uen la mou se 'ạmisa, la ho'ạk, la voivoi'ạkiget se 'on kolori. 'Ạmis ne ạirot'ạkia mumua se Karisto ta. Efeso väe 1 ta, ut 11 ta se ut 12 ta, te'is Karisto Jisu 'ạmis hat la ta 'on voivoi'ạkiget se 'on kolori. 'E reko kolor 'on Karisto, ne rak'ạk vạhia se 'is 'atakoa, ko sạsig, kepoi ka ta le'et ma ne pilif se Jisu Karisto, 'on kolori mou se ia, 'on ạlalumu ma 'on pa 'ese mou se ia, ma te'is ko sạsig, 'is ta hat la lelea' kolor 'on 'Ạitu, ne leum 'e Jisu Karisto. Kat 'es 'e ta ut hoi'ạkit, kat 'es 'e ta le'et la pō la nā se 'isa kolor te'is, gat ma ke Jisu Karisto. Ia ta 'atakoa'ạk ne kolor 'on 'Ạitu, ia ta noh 'e 'os mạuri. Haleluia. Ma kepoi ka 'is kat pupua ra 'e Karisto ta, 'is hạisarag ma kolor 'on 'Ạitu. 'Is hạisarag ma amnạk 'on 'Ạitu. 'Is hạisarag, haleluia, ma sal 'on 'Ạitu. 'Is hạisarag ma heahea ma amnạk 'on 'Ạitu. Haleluia. Haleluia. 'E reko tese? 'E reko 'is kat pilif ra se Jisu Karisto. 'Is kat fū hoi'ạk ra 'e mạuri. 'Is kat a'sū hoi'ạkim ra 'e mạuri, ko sạsig. Ma 'is kat pō ra la verver, a'verver 'e mua 'on 'Ạitu. Puk 'on Hiperiu 'eag tape' ma, ut 11 ta se 6 ta. Ko aina le'et ma ne kat 'es pilif ra, ia kal pō ra la verver 'e mua 'on 'Ạitu. Ma te' ne iris 'atakoa ne leum se 'Ạitu, iris kop la pilif ne Karisto ta, ia noh mạur. Ia mạur 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is ko sạsig. Haleluia. 'E Karisto Jisu ta'ag, ko sạsig, utut ma tēkäe het ma amnạkit ne 'Ạitu pa 'es la 'is la hạipoag ma ia. 'Os la hạipoagat ma 'Ạitu täe 'e Jisu Karisto. Nōnō ka 'is hạisarag ma Jisu Karisto 'e mạur te'is, ma 'is hạisarag hevani. Ma 'is hạisarag mạur se 'es gata'ag ne tore. Ma 'is hạisarag ma te' ne fek tūtū ma te' ne sal rusrus 'on Satan ta se 'os mạuri. Kat 'es le'et ra la pō la pā ia ia. Ma ia täla 'is la hạipoag. Ma ia täla a'sokoa 'on feke ma te' ne tē ne ia pa rē se 'is 'e 'os mạuri. Ka 'e avat ma ne 'is mou se Jisu Karisto, te' ne tē 'atakoa 'on Satan ta, ia apa'ạk vạhia, ia mane'ạk vạhia, te' ne tē 'atakoa, ma ia agtạu'ạkia 'is, ma putput ua 'is se 'on sala, ma 'on 'ofat se 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ma tape' ma se 'on tot, 'on Jisu Karisto, a'ma'ma'a 'is, haleluia, 'os ag raksa'a, ma fạu'ạk 'os ag raksa'a. Ma nā se 'isa ạlalumu, nā se 'isa heahea lelei, ma amnạki se 'isa, ma poto se 'isa, la pō la 'is la ut se mua 'e mạur fo'out ne ia nā vạhia se 'isa, ko sạsig. Puk Ha' ta 'ea taf ma ne 'Ạitu täe 'e rere, ut lamlamat 'e rere. Haleluia. Ma 'is tape' ma, ma 'Ạitu. 'Is lamlam tape' ma 'e ia. 'Ạitu lamlam täe 'e rere. Ma te' ne 'on fir 'atakoa täe 'e lopo. Te' ne iris kạupel ne firi, ma te' ne 'at se lelei, ma te' ne iris matantū se lelei, ne noh 'e rạn te'is, ne noh fak'at, iris ta manmane'ạk te' ne tē 'atakoa ne laloag ne rạn te'is, Karisto ta mane'ạk vạhia te' ne tē 'atakoa. Ma 'is ma ia, ma 'is ma ia noh 'e ut lamlam 'e te' ne rạn te', ut faklạgi. Ma ta'ag, ko sạsig, tēkäe het ia hoa' vạhia 'is la 'is la tapuag ma ia, tape' ma ia. Puk Ha' ta 'eag tape' ma, Efeso, väe 22 se ut 23 ta, ne te' ne tē 'atakoa ne rạn te' täe 'e fän lā 'on Karisto ta. Ia ta filo' ne rotu, ko sạsig. 'Is ta for ne rotu, 'is ta for 'on Karisto ta. Ma 'is ma ia, ma te' ne tē 'atakoa ne rạn te' täe 'e 'os fạni. Fän lā, ko sạsig. Tes hue, ko sạsig, ta 'is la aoao 'e laloag rạn te'is? Kolor ne rạn te'is, ko sạsig. Kolor, gou 'ea ma vạhia ne ia kolor ofof, kolorit ne 'is la masrag 'e 'on fakmuri, ko sạsig. Kolor se 'es'aot. Kolorit ne ho'am se 'isa fea ma rū ma kokono. Ma Satan ta mane'ạk 'is 'os mạuri te' ne av tūtū 'atakoa. 'On potpoto, ma 'on sala, ma 'on pektor ne 'os mạuri. Ka 'is la aoa kolor 'on Karisto ta, kolor se 'es gata'ag ne tore, ko sạsig. Haleluia. Puk ha' ta 'ea se 'isa 'e 'Efeso väe 4 ta, väe 17 ta, ut 19 ta. Puk ha' ta 'ea, ut 17 ta: Ma te'is 'on ne gou 'oaf, ka gou has'ạkiof sin 'e as 'on Gagaj ta, la 'au la to'ạk 'omus la'la' fakma se la'la' 'on lelea' Jenitaile 'e tā verver ne 'oris huga. Ut 18 ta, ne iris maksul 'e 'oris a'häe ma noh pū 'atā 'e måür 'on 'Ạitu, 'e reko sesiav ne noh 'e irisa, ma 'e reko momoag ne 'oris huga. Ut 19 ta 'ea, ma iris tokaris 'e pō la masrag, ma iris nā ia iris se ag riaria, la garue'ạkia 'e ririạf tupu'a ne 'oris huga 'e tē ne ag pearpear 'atakoa. Ta'an fäeag 'on 'Ạitu se 'isa, la 'is la tari'a 'is 'e nohot 'e kolor ne rȧn te', måür ne rȧn te'. Måürit ne puk ha' ta rak'ȧk se 'isa la fak se måür ne lelea' Jenitaile. Måürit ne 'oris a'häe ma 'oris garue ma 'oris sala ma 'oris amnạki täe la'la' ag'esea ma a'häe 'on Sātan ta. 'Is rakoa ko sạsig, famör 'is ma'oi ko sạsig, 'is hotomea 'e nohot 'e maksul ta, nohot 'is fakrava 'e Sātan ta, ma 'is hotomea, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto. 'Is fu' 'esea ma ia 'e al ta, ma 'is måür 'e Jisu Karisto. 'E avat ne 'is noh fakma se lelea' Jenitaile, 'is al se fäeag 'on 'Ạitu, 'is al se kari, se fäeag nonoj 'on 'Ạitu. 'Is kat 'oaf ra sin. 'Is kat pō ra 'inea ta tēet. 'Is maksul se tē ne tē 'atakoa. 'Is 'oaf ke la la'la' 'os sala ma 'os tēet ne 'is pa 'ese. Tē ne tē 'o kat 'es'ao ra se 'os mạuri. La fakma 'e laloag ne terȧn te 'i, famör ma'oi 'is la' se rotu 'e laloag ne terȧn te 'i, ka 'is, 'os a'häe ma 'os amnạki ma 'os sala täe 'e ut ne rȧn te', kolor ne rȧn te', tē riamriam ne rȧn te'. Ma 'is hathat puk ha' ta ma 'is fäefäeag'ạkia Jisu Karisto ma tē ne tē, ka tē 'o kat 'es fuag ra se 'os mạuri. 'E reko 'os mạuri 'is nohnoh ma kikia 'e matantū ne maksul ta. 'Is kat seminte hotom ra 'e matantū ne maksul ta se matantū ne taf ta. Ma tē ne tē 'o 'is, ne 'is 'ea'ea, kal 'es'ao ra se 'os mạuri. Ta'an ko sạsig, 'e avat ma ne 'is hot 'e matantū maksul se matantū taf ta, 'e Le' 'on 'Ạitu Jisu Karisto, tē ne tē 'atakoa jen 'e 'os mạuri. Ag raksa'a kal pō la 'es puer se 'os mạuri. 'Is to'ạk se la'la' 'e kạinag la'la' 'on lelea' Jenitaile, 'oris a'häe ma 'oris sala ma 'oris amnạki. Iof kikia la mou se irisa. Iof kikia la 'es'ao se irisa. Ka 'os la'la' fo'ou ta ma 'os måür fo'ou ta, tē ne tē 'atakoa la ho'am kolor 'on Karisto ta. Mou kikia se Karisto ta. Tē ne tē 'atakoa ao kolor 'on Karisto ta. Te'is ko sạsig, hil 'e laloag ne av te'is ko sạsig. 'Is la noh 'e kolor ne rȧn te', aoao tē ne rȧn te', ne 'is la nā ia 'os mạuri, ne 'is la pōia Jisu Karisto se 'os mạuri 'e 'os pilifi, la ia la noh 'e 'os mạuri. Nohot 'e Karisto ta ia tafat ne la ho'am famori ma'oi se 'Ạitu. Nōnō ka 'os mạuri 'is noh ma Karisto, ma 'is noh tape' ma 'e taf ta. Nōnō ka 'is kat pō ra la noh 'e Karisto ta, ma 'is noh ma kikia 'e maksul ta. Puk ha' ta rak'ȧk se 'isa 'e 'Ạisea väe 60 ta, ut 1 se ut 3 ta, te'is gou la hat se 'ạusa, ko sạsig. Vala' se' ma pạnim ne 'ou tafa hele'umea, ma kolor 'on Jihova pal se 'äeag. Ut 2 ta, ko 'inea maksulu la kukul rȧn te', 'inea maksul 'uru'uru la kukul se tē ne kạinag famori, ka Jihova la pal se' ia 'e 'äea ma 'on kolori la no'oan 'e 'äeag. Ut 3 ta. Ma lelea' ne hanua tūtū 'ie la leum se 'ou taf ta, ka sau 'ie la mạrium se riọtriọt ne tafat ne pal se' 'e 'äeag. Te'is ko sạsig. Amnȧk ti'ut ko sạsig. Haleluia. La 'is la vala' se', puk ha' ta 'ea se 'isa la 'is la vala' se' ma pạnim ne 'ou tafa hele'um. 'Is vala' se' 'e laloag ne terȧn te 'i, ma 'is la pạn'ạkia taf 'on Karisto ta. Ko 'inea ava hele'umea 'e laloag ne terȧn te 'i. Vala' se' 'on fuag, 'is la leum, hotoas 'is 'e ut ne ag raksa'. 'Is la hotoas 'e utut ne maksul ta täe 'on rerege. 'Is la hotoas 'e utut ne 'is aoaoa kolor ne rȧn te'. 'Is kop la hot 'e tēkäe 'atakoa 'i, tēkäet ne Karisto ta kat kölör'ạk ra. Karisto ta kat 'es fuạg ra. Karisto ta kat 'es'ao ra 'e te' ne tē 'atakoa 'i. Kölör 'atakoa 'i, kölör 'on famori. Mino, no, no, ia ma vạhia ko sạsig. Ia fak kikia se hoas het ne mại. Te'is, 'is kop la hot, la taya 'is 'e pō ne kölör 'on famori. 'E rotu 'e laloag ne terạnit 'e 'i ko sạsig. Tēet ne kok 'e rotu laloag ne terạnit 'e 'i. Kolori te' sirien se famori. Ma 'is leu kikia la 'ua'ua'ạkia famori. Ma te' ne kölör 'atakoa mouen se garue 'on famori. Ka 'is kat noh ra 'e kölörit ne leum 'e Jisu Karisto. Ta'ag kölörit se 'es gataag ne tore. Ta'ag kölör ne rog heg ta. Kölörit ne 'is noho e 'e fäeag 'on 'Ạitu, 'e aier 'on 'Ạitu. Ma 'os mạuri, 'is hot 'e ag raksa'a se ag nonoj 'on 'Ạitu. 'Is hota 'e maksul ta se taf ta. 'Is a'sū hoi'ạkim. Jisu 'ea se Nikotimas, 'äe kop la a'sū hoi'ạkim. Haleluia. Ko ena a'sū fo'ou ta, a'sū ne roa ta, ia kal pō ra la a'värvär se 'Ạitu. 'Äe kop la a'sūm 'e a'sūt 'on rue, a'sū fak'ata. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e puk 'on Jone väe 1, ut 12, ut 13. Puk Ha' ta 'ea se 'isa ne 'Ạitu leum se rȧn te', ka rȧn te' kat pō la 'inea'ia 'Ạitu. Rȧn te' noh ma kikia 'e maksul ta. Ia kal pō la 'inea'ia taf ta ma maksul ta. Ia kal pō la räe tē rua. Ia kal pō la 'inea'ia tes ta tū 'e taf ta ma maksul ta. Ia kal pō la 'inea'ia ne hele'um ia, taf ta hele'um ia. Ia kal 'inea'ia ra. Ma täe Puk Ha' ta 'ea se 'isa ne Jisu leum se 'on famori, ma 'on famori kat pō ra, kat pō ra la a'värvär se ia. Kat pō ra la pilif se ia. Kat pō ra la teag'esea ma ia. 'E reko tes te'? 'E reko iris ma 'oris ag nonoj het. Ne ki poi ka, ia kat pō ra agat ma sal 'on 'oris lelea' Jiu, lelea' Isireli, ma ia kat pō ra nonoj aier ta. Ma Puk Ha' ta 'ea tape' ma, ma täe ia leum se iris ne pilif se ia. Iris ne tạria ia, Puk Ha' ta 'ea ma täe Karisto ta nā se irisa ne'ne'i la iris la lä'riri' 'on 'Ạitu. Iris ne 'eagke a'sūm 'e tiko ma foro. Haleluia. Ka ia a'sūm kikia 'e 'Ạitu. 'Eagke a'sūm 'e ta hạnit ma ne ta fāat, 'igke' ko sạsig, ia a'sūm 'e 'Ạitu. Te'is ko sạsig, a'sū fo'ou ta. 'Ua'ua'ạk se 'Ạitu, a'sū fo'ou ta. Ka te' ne mạurit ne 'is pōom 'e a'sū fo'ou ta. San 'el'ele ta ko sạsig, ma kal pō la nā se 'isa mȧür se 'es gataag ne tore. 'Os mạuri 'e mȧür fo'ou, mȧür ne roa ta ko sạsig, 'is kal pō la rē ta tē la värvär se 'Ạitu. Ka 'e a'sū fak'ata ko sạsig, a'sū fak'ạitu ko sạsig. Ta'ag, Karisto ta pūm, ma mȧür, ma noh 'e 'os huga, ta tēet ne värvär 'e muạ 'on 'Ạitu ko sạsig. 'E reko taf ta surum se 'os huag tutu ko sạsig. Te'is ko sạsig. Haleluia. 'Is 'ua'ua'ạk se hanis 'on 'Ạitu ko sạsig, ne ma nā se 'isa ava, ma nā se 'isa sala, ma nā se 'isa 'on amnạki, la 'is la rē a'häe 'e laloag ne terạnit 'e 'i, ne 'is la mou se seia, 'is la mou se taf ta, ne 'is la mou se maksul ta, 'is la mou se hea'hea 'on famori, ne 'is la mou se hea'hea 'on 'Ạitu. 'E reko kölör 'on Karisto ta, ta kölörit ne nonoj la 'is la aoa, ta kölörit ne la ho'am se 'isa mȧür se 'es gataag ne tore, ta kölörit ne 'Ạitu ma 'isa te' ne av 'atakoa. 'E reko 'Ạitu ia tafa. Ma avat ma ne ia ma 'äe 'e te' ne av 'atakoa, taf ta la pȧn sio. Haleluia. Ma rak'ạki se 'äea, te'is sal nonoj het ne nonoj la la'o. Te'is utut ma tēkäe het ne nonoj la 'äe la on renge. Te'is tēet ne nonoj la 'äe la rē. 'Äe pō ma 'inea tē ne maksul ta kat mou ra se 'äea. Tē ne taf ta, ne leum kikia 'e 'Ạitu, ta'ag tēet ne mou se 'äea. Puk Ha' ta 'ea se 'isa hoi'ạk, 'e puk 'on Taniela väe 12 ma ut 3. Puk Ha' ta 'ea se iris ne huag 'atmại, iris la pạn iris, la fakma se riamriam ne 'ar ne lạgi. Ma iris liua lelea' ma'oi 'i se ag nonojo, la fakma se hefu, la hele' se avat se 'es gataag ne tore, te'is ko sạsig. Taniela 'ea se iris, se 'isa, ne huag 'atmai, iris täe la pạnia se irisa ag nonojo. Kepoi ka 'is noh 'e fäeag 'on 'Ạitu ko sạsig. Kepoi ka 'os mạuri 'is noh 'e fäeag 'on 'Ạitu, ma 'os mạuri kamat la pạnia nonoj 'on Karisto ta, nonoj 'on 'Ạitu, te' ne famör tūtū 'atakoa. 'E 'os fäefäeaga, se 'os nohnoho, se 'os la'la'o, se 'os garue, kamat la pạnia taf 'on Karisto ta se te' ne iris 'atakoa. Ma tē ne täe ko sạsig, famör ma'oi ia täe la leum se nonoj 'on 'Ạitu. Famori kal leum ra se ag sē nonojo. Famori la leum se ag nonojo 'on 'Ạitu. Ma te'is ko sạsig. O 'ea ma vehe se te'is avat ne 'is kop la vala' 'e terạnit 'e 'i, ma pạnies 'e terạnit 'e 'i. Fakma ne Aisea 'ea. Pạnies, pạn'ạkia se irisa mȧür 'on Karisto ta. Ka 'äe la ta tafat ne famör ne lelea' Jentaili, ta tafat ne famör 'e maksulu. Aoao, iris pos, iris ravạtia 'e noh 'e maksulu, iris pa hot 'e maksul ta la leum se taf ta, ma 'e terạnit 'e 'i famör ma'oi aoaoa taf ta. Ma taf ta kat leum ra 'e ta rotut, ne ta leum 'e ta famör hoi'ạkit, ne ta leum 'e ta tes hoi'ạkit. Taf ta leum kikia 'e Jisu Karisto. Nōnō ka Karisto ta, 'is pen'ạk Karisto ta 'e 'os mạuri ko sạsig, 'e 'os nohot, ma 'os fūmout, ma 'os va'at si'u, 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Huhi ta täe la pen'ạk si'u ko sạsig. Ma rȧn te' täe la räea tutuhi ta. Te'is ko sạsig. Haleluya. 'Is kop la tovau hion. Te'is fäeag 'on Malakai väe 4 ta ma ut hon ta. Parofita Malakai, famör huag pa ti'tiu, iris susun la fakma se mạ'usu. Ka se 'aus ne tovau hion se gou 'otou ne'ne'i, ia täe la a'mȧür'ạki fakma se taf ne as ta. Ma 'aus la noh sại ka riria' fakma se lele'a ne pulmakau ne sại'ạk 'e pā ta. Te'is. Haleluya. Parofesại'ạk 'on parofit te'is Malakai väe 4 ta ut hon ta se 'is ko sạsig. Iris ne tovau hion se 'Ạitu. Haleluya. Puk ha' ta 'ea se ia, haleluya, 'on tafa la fakagia se as ta. Ma te'is ko sạsig. Ma 'aus la noh sại ka riria'af. 'Is la noh sại ka riria'af. Ma 'is fakma se lele'a ne pulmakau ne sại'ạk 'e pā ta. 'Is sại'ạk 'e pā ne maksulu. 'Ạitu sại'ạkia 'e pā ne 'os firi. 'Ạitu sại'ạkia 'e pā ne 'os 'af'afa ma te' ne tē ne sok se 'os mạuri. 'Ạitu sại'ạkia 'is. 'E reko tese? 'Os tovau hion se fäeag 'on 'Ạitu. 'Os noho se fäeag 'on 'Ạitu. Jone väe 15 ta ut 7 ta 'eag se 'isa, kepoi ka 'is noh 'e fäeag 'on 'Ạitu, 'is noh 'e Karisto ta, ma 'on fäeaga fūmou 'e 'os mạuri, noh 'e 'os mạuri, tēet ma ne 'is pa 'ese, tēet ma ne 'is iase 'Ạitu, 'Ạitu täe la a'sokoa. 'E reko tese? 'E reko hea'hea' ne 'os mạuri, 'Ạitu täe la a'sokoa. 'E avat ma ne 'is hạisarag ma fäeag 'on 'Ạitu ma Karisto ta ma 'on fäeaga, 'is hạisarag ma amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Tes ta 'is la a'fep ko sạsig? Av 'is garue 'e laloag ne ahu te'is ko sạsig. Maksul ta la mao ko sạsig. Kolor ne maksul ta ko sạsig, ia kal pō ra la 'es pur se 'ou mạuri 'e terạnit 'e 'i ko sạsig. 'Äe ta 'es pur. Haleluya. 'Äe ta sap 'e kī ne 'ou mạuri ko sạsig. Tes ta 'äe la rē ko sạsig? Noh ma kikia 'e maksul ta, ne 'äe la jen 'e terạnit 'e 'i la sur se pureag ne lạg, se taf 'on 'Ạitu? 'Äe kop la rē a'häe 'e laloag ne terạn 'i, ka ava ko sạsig kal pō la tȧr tȧr. Ma 'e av hele'um ko sạsig la 'äe la rē 'ou a'häe ma sal 'on 'Ạitu la sokon se 'ou mạuri ma 'äe kal ha ra. 'E ta avat. Kepoi ka 'ou mạuri ofien 'e laloag ne terạnit 'e 'i, se 'i se ka se fau la no'on, 'äe 'inea to ton vạhia ne 'äe sur se pureag 'on 'Ạitu, ne 'äe ma 'Ạitu. Haleluya. Se hau se 'es gatag ne tore ko sạsig. Ta'ia 'is ko sạsig, 'e nohot, 'e ut ne hup 'e fa ka kat verver se mua 'on 'Ạitu. Av ne garue 'e laloag ne av te'is, te'is puk 'on Josua väe 7 ta ut 19 ta. Te'is gou la hat se 'ạusa ko sạsig, ma Josua 'eag se iạ, fā te' fuạr iạ, ma 'e tēet ne aire, 'e tēet ne tē ne mou, 'e muạ 'on Jihova, 'Ạit 'on lelea' 'Isireli, ma 'es noanoa pạu, foar'am 'e 'i hete' se goua tēet ne 'äe rē vạhia, ne 'äe seksek la näe tē ne te'i 'e goua. Ko 'e na 'Ạitu iạ tafa. Ma iạ räe tē ne tē tūtū 'atakoa, te'is ko sạsig. Ka tes ta 'is la rē la pō la 'is la näea tē ne te'i 'e muạ 'on 'Ạitu? Kat 'es le' ra ko sạsig la pō la näea ta tē 'e muạ 'on 'Ạitu. Mäeav hanis 'on 'Ạitu. Ma ofrạu, ma lal, ma hiap ne 'on hanisi se 'isa, ko sạsig. Pa 'es la rak'ạk se 'is 'e terạnit 'e 'i. 'E rēko 'on amnạki se 'isa. La 'is la aoaoa iạ. Haleluia. Ma 'is täla räea iạ. Haleluia. 'Is la aoao tē ne rȧn te' ko sạsig, ma maksulu täla hele'umea se 'isa. Te'is hele'umea se fā gagaj te'is 'on asa 'Ekani. Fā te'is, iạ fāat ne Josua 'ea vạhia se tē ne iris jạujia ne lelea' 'Isireli, tē ne tē ne iris la pō 'e hanue ta, o tēet ma tē riamriam 'atakoa ne iris la pō 'e hanue ta, 'e av la mane'ạk ne Jeriko, tē ne tē 'atakoa 'i la hoa'am, la mou, ko 'e na tē ne tē 'atakoa 'i mou se 'Ạitu, 'e rēko tē ne te'i iạ tē se lelei, iạ tē ne maksulu. Iạ tē ne ag raksa'a. Iạ tē ne kat kolor'ạk ra 'Ạitu. Ma tē 'atakoa 'i mou se 'Ạitu, 'Ạitu täla rē pure tē ne tē 'atakoa 'i. Ma taf se tē ne iris jạujia 'atakoa. Ma fā te'is, iạ a'fại sin. Ka 'e av het ma ne vạhiag ne pel ta, mane'ạk ne kor ta 'on asa 'Ai. Jeriko, puk ta rak'ạk se 'is ne hanua ti'ut. Iạ hanua ti'ut. Ka hanua te'is rava 'e lelea' 'Isireli, Josua ma lelea' 'Isireli. Ma tē ne hanua tūtū 'atakoa ne 'oris, ne a'fại se rogrog ne pel te'is, iris ferehit. Ma iris 'inea 'e laloag ne av heta'ag ne 'Ạitu, iạ ta 'Ạit lamlam 'e tē ne 'ạit tūtū, iạ ta 'Ạitu ne rēam lạgi ma rȧn te', iạ ta 'Ạitu ne kat 'es le' ra la pō la rē ta tē se iạ. 'E rēko 'Ạitu rak'ạk vạhia 'on mäeav hanisi se iris lelea' ne Jeriko, la iris la pā, ma iris la nā sal se irisa. Ko 'e Jeriko ta salat ne iris la hele'uen se Kenani, hanue te' ne 'Ạitu rak'ạk vạh se iris. Ka lelea' ne Jeriko kat 'oaf ra se amnạk heta. Ma iris pāea 'oris hanue ta. 'Ạitu he'am Josua ma 'ea, Josua, 'e terạnit 'e 'i, 'e na nu'suạr te'is, gou säe vạhia se 'äea. Te'is, ko sạsig. Haleluia. Ma 'e avat ma ne iris pōa 'e tē ne tē 'atakoa 'e Jeriko, ma iris 'oaf'oaf 'e tē ne tē 'atakoa. Ma täe iris la rua ne hanuet ne iris kop la mane'ạk, hanue ta 'Ai, hanue te'is. Hanua, iris nā 'oris lelea' jạujia la la' la kel se hanue ta ne tapen hanue ta. Hanua ti'ut, ne hanua mea'mea' het. Ma täe iris ho'am rogrog se Josua ma 'ea ne hanue ta hanua mea'mea' het. Iạ kor mea'mea' het. Iạ hanua se ti'ut. Ma kat 'es ra 'es'ao la 'is 'atakoa la la' 'atakoa la pel. 'Äe la nā'ia iris ȧf hishis ta la pō la la' la ago iris. Ma puk ta 'ea hanua mea'mea' het pạu. Ka iris rava ma kop la jön'ạkia 'oris mạuri 'e fea ma masraga. Te'is ko sạsig. Hanue ta hanua mea'mea'. Ka 'e avat ma ne iris hele'uen la hạipeluag ma hanue ta, puk ta rak'ạk se 'isa ne Josua ma 'on jạujia 'atakoa ta, iris ne la' la pelu. Tē ti'ut sokon se irisa. Iris jön 'e av heta'ag. 'E rēko fea, ma tē mamạru, ma tē ti'ut ne sok se irisa. Ma iris masrag, ma iris jön'ạk 'oris mạuri. 'E rēko tē ne la tau se irisa. Ma tē te'is, rogrog te'is hele'um se iris lelea' Josua ma lelea' ne 'Isireli, iris masrag 'e rēko tē te'is. Ma täe iris aoao ne tes ta soko e, ma täe iris fakmür se iris 'inea'ia ne fā te'is 'Ekani. Haleluia. 'Ekani, fā te'is ta fāat ne rē ag se leleit. Ne fāat ne hoa'kia tē ne tē 'atakoa 'i, hana' tē ne tē 'atakoa 'i, ma hoa' ma fạm'ạkia se 'on hanue ta, se utut ne iạ noho. Ma te‘is, Josua leum se ia, ma ‘ea se ia, ‘e laloag ne terạnit ‘e ‘i, ‘äe la rak‘ạkim se goua, tes ta ‘äe rē. Po ‘e ne ‘Ạitu ‘inea ma vạhia te‘ ne tē ne soko. Ma tē ia ‘eag se ia te‘is, tēet ne kat nonoj la ia la rē, ia rē vạhia, ia ag sar te‘is. Ma ia hoa‘ ve te‘ ne tē ‘atakoa, ma tē hoa‘am te‘ ne tē ‘atakoa, hua‘ạkim te‘ ne tē ‘atakoa. Ma ‘e terän ta‘ag, ia, ma ‘on hoiena, ma te‘ ne ‘on kạunohoag ta, ma te‘ iris tūtū ‘atakoa, iris mane‘ạk ‘e laloag ‘oris mạuri. Iris lelea‘ ‘Isireli ke hạf iris, ma mane‘ạk ‘oris mạuri ‘e laloag ne av heta‘ag, ma ia tē se leleit ne sok se ‘oris mạuri tūtū. Te‘is ko sạsig. Maksul ta ko sạsig la hoa‘am se ‘isa, pe fe rau rau te ‘os mạuri ko sạsig. ‘Is täla hạisārag ma amnạk ‘on ‘Ạitu. ‘Is täla hạisārag ma mäür se ‘es gataag ne tore. Ma ‘is täla hạipoag ma fir ta. Ia ne ‘is kat ‘oaf ra la hạipoaga, ‘is la hạipoag ‘e mäür te‘is, ‘i ko sạsig. ‘Is la hạipoag ma fir ta, ma ‘on amnạk se lelei se ‘os mạuri. Ka ‘is la rou maksul ta, ma furia se taf ta ne täe ‘e Jisu Karisto ko sạsig. Ma ‘is täla hạipoag ma kolor ‘on ‘Ạitu, fū ma mou ne koroa ‘on ‘Ạitu, ma ‘on kolori, ia täla kel‘ạkia, ma rak‘ạkia, ma sạp‘ạkia se ‘os mạuri ko sạsig. Te‘is ko sạsig. A‘vạh ‘os garue ‘e laloag ne av te‘is, gou kat ‘inea ra ne tes ta ‘äe a‘häe. ‘Äe ta pur ‘on ‘ou mạuri ko sạsig, ‘äe ta puer se ‘ou mạuri, ke ne mạuri täe ‘e ‘äe ko sạsig. ‘E terạnit ‘e ‘i, nōnō ka ‘äe la noh lak ma ‘ou mạuri ko sạsig ‘e taf ta, ma ‘äe la hạipoag ma tēet ne ‘äe kal ‘oaf ra ko sạsig. ‘E terạnit ‘e ‘i, tikoia sea mạuri ‘e laloag ne terạnit ‘e ‘i, pilif se Jisu Karisto ‘e laloag ne terạnit ‘e ‘i, ma ‘äe täla pōia mạurit ma leleit, ma mäür se ‘es gataag ne tore ko sạsig. Ma ia ag‘ạkia ‘äe ma tē mana, ka ‘äe täla pō ‘es‘ao se garueag ‘on ‘Ạitu ‘e laloag ne terạnit ‘e ‘i, ‘äe täla la‘o la fäeag‘ạkia, ma marag‘ạkia, ma witness‘ạkia Jisu Karisto, ne ia fū hoi‘ạk se‘ ‘e ala se mạuri. Ma le‘et ma ne pilif se ia, ia la fū hoi‘ạk se‘ ‘e ala ma se mạuri. Ma la pōia mäür se ‘es gataag ne tore. Te‘is ko sạsig. ‘Äe ta ‘es puer ma ‘äe ta ‘es ne‘ne‘ se ‘ou mạuri ko sạsig. A‘vạh ‘e laloag ne av te‘is ko sạsig ‘e rō‘ạitu. Gagaj Jihova, ‘ua‘ua‘ạk se ‘ou hanis fūmou, Gagaj, ma te‘ ne tē ‘atakoa ne ‘äe ‘es ‘e ava ko Gagaj, ne ‘äe leum ‘e ko Gagaj. Noa‘ia ko Gagaj ‘e ‘ou fäega ko Gagaj, kal pō ra la vil vever ne la he vever, ka ‘ou fäega ko Gagaj la hoi ma amnạkit. Ma ‘ou a‘häe ma ‘ou pa ‘ese la sok ko Gagaj. La famör ma‘oi ko Gagaj la sại ko Gagaj ‘e ag raksa‘a se ag nonoj, tot ne leum ‘e ‘ou Le‘ ta Jisu Karisto ko Gagaj. Hanis ko Gagaj ma ạlạlum ko Gagaj se ‘otomis kạinaga, o‘o‘i ma lā‘riri‘i ne täe ‘e hanua ta Rotuma, Fiti ma tape‘ma se ut tūtū ‘atakoa ne rän te‘is ko Gagaj. Ạlạlum‘ạk ‘oris mạuri, ut‘ạk iris la ‘el se ‘ou keresi ko Gagaj, la pō la ma‘oit ko Gagaj la sur se pure‘ag ne taf ta ko Gagaj ‘e ‘oris pilif te‘is ko Gagaj. ‘Ạmis a‘häe‘ạk ma far‘ạk te‘ ne tē ‘e as ne ‘ou Le‘ ta Jisu Karisto, ka ‘otomis a‘mạuriag ‘esea. ‘Emen, ‘emen, ‘emen. Noa‘ia te‘ ne ‘au sạsiga sura ko ne nā ‘omus ava la a‘fại ma ‘e laloag ne av te‘. Figalelei ma ‘iof se ‘otou YouTube page, The Voice of the Hour Ministry. Gou le‘ fekau Petueli Tivao, inoki Gagaj ‘Ạitu la hanis ma ạlạlum‘ạk ‘omus mạuri te‘ ne av tūtū ‘atakoa. Fu‘omus.